Khublei shibun ïa phi ki paralok, video peit ki video nga na ki por sha ki por. Te mynta ïa sneng klam War phi mo. Te mynta ki War bun jait ki kyntien ki mo, ym toh shi jait. Ki liang Trangblang, ki liang Nongtalang, ki liang bun jait ha kyntien ki. Da mih te mynta ïa sneng phi kat kam u tip a mo. Da mih te mynta ong phi chait bha phi na, hiah diam hi. Te ong phi, phi ïa ptuit phi na, ïa twiang hi. Te ong phi chanu chnong phi na, chanya i chnong hi. Te ong phi chanu lai phi na, ong phi na, chanya u lia hi. Te ong phi ada ong phi, suppose ong phi lai ke on no, ong phi liar kang a, liar kang a. Sa tem te ong phi sñiom wa sñiok kam ne ka sngi, sñiok kmen ha phi nong, ong phi sa kmen diam dai ïa ka sngi ngi, sñiok kmen ha dang ne ka sngi na. Kam te sa, da mih te bun jait ïa ki ktien War. Te nga kat kam u tip o, te batai phi mo. Te next video ïa kwah phi u tip te phi ong ngan mo. Comment an, ïa kwah phi u tip te ïa u note a, te ïa u khana ïa phi mo. Bye bye friend. Kam te, khublei shibun.